Daa ŋanloob pakin Yiisa po. Lasir daar sanyafaar ki bi baar kaauk paak ki dia bi kpanunubit nba ki bi ŋamm na. Ki bi la tann na bikit kamɔ paak-a, ŋaan baa sik n ni ki sɔɔ Yomdaanɔ Yiisa gbanant kaa. Bee ki i kpaan fotɔɔ kpeenm ni? U kaa na, u fiir-a. I tian waa din pak biaŋinba waa din be Galilii na. Bi saa kubin Nisaarik Bik toonbiit damm nii ni, ki bin kpiu, ŋaan daa ŋantaa daar wun ŋamm fiir. Peter, tann na birint nyata, ki ti kɔɔ ki sɔɔ ti Yomdaanɔ gbanant na kaa. A bia ti Yomdaanɔ gbanant bot-a. Ki jab banlee dɔkit ti paak, malaka nyinyira nan yentonn na, ki yet timm a, bee teen ki yimm loon fotɔɔ kpeenm sinsuuk ni? Mɔniie. Gat ti yal. Gat ti yal. Timm la-b-a, i mun saan got kaauk na dɔɔ yanne, ti Yomdaanɔ yaat-a. Peter, teent ti yada. Yiisa dɔkit u poorpoweiteeb banlee paak. Bi din jii parpien chaanŋo ki ŋmat leeb na boor. Ti Yomdaanɔ set fiir-a. U dɔkit Simon paak-a. Timm bu ki bannɔ ŋɔɔe sɔnu paak, kaa yenn. Ŋaan waa ŋmit paanu ki ti ji bannɔ. Emaus ni waa jia ki u taamba, li ŋaa. Pis mi be i paak. Bee ki i mukis i mɔŋi? Bee ki birsuk be i para ni? Gotir n nii nan n taa, ki bann nan li tee n tiɔŋo. Barimin got ki bann. Seek ki mɔk gbanant nan kpaba, ŋaan i la ki n mɔk. Linba na-e tee bona nba ki n laan tuu piak i, maa daan be nan i na, a n barii kura nba sɔb Moses sennu ni, nan sɔkiniinba sɔbu ni, nan yanii kura ni tee lin teen mɔniie. Laa sɔb biaŋinbae na, Niganntɔɔ na saa di biak, ŋaan tan saa fiir kuun ni daa ŋantaa daar. U yaa sann nie ki bi saa mɔɔnt tuuba teenu nan nyik chabu labaar na ki tur booru kur. Laa nyi Jerusalem. Yimme tee bona na siara damm. Ki n baat nan n Baa mɔsona na maa n pukini. Ŋaan i guurin dosaakau ni nan yiikoo nba tan saa nyi sanpaapo ki baar baa i paak. Yiisa fiir-a nakpaŋŋi tin lee na min somm nanɔ. N lee ki jiantu nan ni puk mɔbona nyi linba na ni ki teenimi. Ŋmee ki Yiisa loon min biit nanɔ yin dɔŋ na labaari? Yiisa loon mii somm nanɔ nlee dinna?